او موبائل نوں چھڈ، ہر ٹائم موبائل اچ وڑیا ہوندا اے۔ تینوں پتہ وی اے، ساڈیاں دو بہناں جوان بیٹھیاں ہوئیاں نیں، انہاں دا ایہہ فرض ادا کرنا اے اساں۔ یار، تہانوں پتہ تاں ہے، میں آن لائن کلاساں لینا۔ مڑ او آ گیا، موبائل چھڈ دے، موبائل چھڈ دتا تاں مڑ پڑھائی کیویں؟ میں تاں ان پڑھ جیہا بندہ ہاں، مینوں دسیا کر نا، بھئی آن لائن کلاساں لینا میں۔ او تینوں دسیا تاں ہا، میں اگے وی دسیا تے ہن وی پیا دسداں۔ ہلا، بھائی سرفراز آون والا اے۔ ثمینہ! جی، جی۔ کو روٹی دا بندوبست کر لا، بھائی آون والا سرفراز او۔ جی۔ او بھکھ بھکھ کردا دوروں آونا اے۔ میں بناندی ہاں۔ ہاں، جلدی کر۔ روٹی نہیں پکائی؟ نہیں، میں دو دن دھار کڈھ کے دے آئی ہاں۔ چل میں بناندی، بھائی آندا پیا۔ ٹھیک اے۔ اک تے انہاں دے فیشن ہی نہیں ختم ہوندے۔ او یار خیر مہرے، ہن نت لڑی رکھیے نا، انہاں دے نال لڑدے رہیے، ایہہ گل وی چنگی کائی نہیں۔ ساڈے شریک اواڑ گواڑ بیٹھے ہوئے نا، او کی آکھسن گے؟ بھئی نت ایہہ بہن لڑدے رہندے نا۔ پراں ویلے نال ٹانگے لاویے، پراں لیندا کیوں نہ؟ چلو ہن ایہہ کردا، میں نا پٹھے گھت لواں۔ ہاں۔ تے توں بہو۔ ہلا، میں کلاس لینی اے تاں میں لا لواں۔ ہلا، گل سن میری۔ ہاں۔ توں کلاس لائی کر، توں کو گھر دا دھیان وی رکھیا کر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہو بھائی۔ بیٹھے ہو؟ آ جاؤ، بہو۔ ہاں، بیٹھے ہاں۔ کم شم کوئی نہیں کیتا؟ کم شم کوئی نہیں کیتا، گھرے ہی بیٹھے ہو؟ اگے گیا موں پٹھے وڈھ کے نا، ہاں۔ او کتر آیا۔ ہاں۔ میں پانی دا گھٹ پیون آیا موں۔ ہاں۔ تے میں آکھیا پانی دا گھٹ پی کے نا تے مڑ جانا، گھتینا ڈھوراں نوں۔ تے آ بیلی ساڈا اے پڑھدو، ایہہ سارا دینہہ موبائل تے جڑیا رہندا اے۔ سارا مکائی کھلے ہو سر موڑ۔ ایہہ جس ٹائم ویکھو نا، موبائل تے لگا رہندا، موبائل تے۔ ایہہ گھر اے انہاں دا جی۔ جی ہاں۔ تے تہانوں پتہ تاں ہے میں تہانوں لیاندا کس کان اے؟ لیاندا توں، مینوں پتہ اے بھئی رشتے واسطے لیاندا اے۔ ہاں جی۔ آ گئی سمجھ۔ تے رشتہ، انہاں دے بیٹھے نیں دو رشتے۔ جی ہاں۔ اک ہے وڈی چھوہر تے اک ہے نکی چھوہر۔ ہاں۔ اساں رشتہ لینا وڈی چھوہر دا، نکی مینوں پسند کوئی نہیں۔ میرا پتر، او ساریاں انہاں دیاں ہوندیاں مالکاں دیاں مرضیاں، آ گئی سمجھ؟ جی ہاں۔ انہاں دی وی تے دھیاں ہن۔ او نکی تے وڈی چ فرق کی اے؟ او جے نکی ہے، سکی ہوئی، تے مینوں او چنگی نہیں لگدی۔ اچھا۔ کوہڑی جیہی اے۔ اچھا۔ تے ہن تسیں میرے پیو دے چنگے لنگوٹیا یار آہے۔ جی ہاں۔ تے ہن میں تہانوں ہی آکھنا، پیو تے میرا گیا فوت ہو۔ ہن مڑ کوئی طریقہ ہی بناونا، کوہڑی سوہنی آلی گل تاں اتھے میں نہیں نا کرنی۔ وڈی دا رشتہ میں لینا، مینوں وڈی پسند اے۔ ہاں، تے توں سیانیاں والی گل کر نا۔ بھئی توں وڈی دا لینا اے، وچ ایتنی گل رکھنی وی۔ نہیں، نہیں، او میں تاں تہانوں گل کیتی اے نا۔ ایہو جیہیاں کملیاں گلاں نہیں کریندیاں۔ ہن ایہہ تساں سارا اگا نا میں مڑ کے نا انہاں دے نال۔ ٹھیک اے۔ بھائی، باہر پروہنے آ گئے۔ خیر اے، مہمان ہی آ لگے۔ خیر نا خیر اے، آ جاسن گے، توں چل اندر ہو۔ کو پانی شانی دا انتظام کر لویں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال اے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ پاک۔ تکڑے ہو؟ ہاں جی۔ ٹھیک ٹھاک۔ آ جاؤ، بیٹھو۔ ہور سناؤ، گھر خیریت؟ اللہ پاک دی خیر، تسیں سناؤ، کی حال؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ طبیعت صحت؟ فٹ فاٹ۔ بالکل۔ نکے او، ٹھیک ہو؟ کیویں آون ہویا ساڈے ول اج؟ بوتل لے آ۔ ٹھیک اے، میں لے آنا۔ توں ٹھیک پانی لا۔ ایہہ روٹی دا بندوبست کر۔ نہیں، نہیں، روٹی شوٹی دی کائی لوڑ، بہو نا، کسے شے دی نہیں لوڑ۔ جیہڑے کم واسطے اسی آئے آں نا جی، ہاں جی۔ تسی او کرو نا ساڈا، تے روٹی شوٹی وچے آ جاسی جی۔ حکم فرمایو، کس حکم کوئی نہیں اے، عرض اے چھوٹی، آ گئی سمجھ؟ جی۔ جیہڑی بچی ہے نا تہاڈی، جی۔ اس دے رشتے واسطے آئے آں۔ تے مہربانی کرو، جیہڑی وڈی بچی اے، اس دا رشتہ دیو۔ وڈی دے نال انتظام اے، نکے نال نہ پیندا۔ چلو، نکی دا ہی نال سہی۔ نہیں، اس وچ کوئی پریشانی آلی گل کوئی نہیں، آ گئی نا سمجھ؟ نہیں، نہیں، کوئی نہیں۔ تسی، پریشانی۔ ساڈے اپنے ہوئے، ساڈی ذمہ داری، آ گئی نا سمجھ؟ ہاں جی۔ جیہڑا وی کرنا اے تہاڈا کوئی او حساب کتاب، جی اس دا اگے پچھے، او میں آپے کر لیساں، اوہدی ٹینشن تسی نہیں لینی۔ ہاں جی۔ تے تسی ایہہ مہربانی کرو، رشتہ دیو۔ ٹھیک ہو گیا جی، منڈے جوگے اسی ہاں، ساڈا ہی فرق کوئی نہیں۔ کوئی نہیں، کوئی دھیاں توں فرق تاں کوئی نہیں کردا، پر او ساڈیاں اپنیاں نا، آ گئی نا سمجھ؟ ٹھیک ہو گیا۔ سانوں وی کوئی نہیں فرق، اسی سارا کجھ کر لیساں تے باقی۔ کوئی نہیں، تسی وڈیرے ہو، ساڈے کول تسی آ گئے ہو جی، تے اوہدے وچ آ کے نا تہاڈی اسی عزت کردے پئے آں۔ تے ہو گیا، تہاڈا آیا ہو گیا جی۔ باقی غریبی دا ساڈے کول جیہڑا بن آیا، اسی جی او کرساں گے۔ تہانوں بناون دی ضرورت ہی کوئی نہیں، آ گئی سمجھ؟ اسی کس واسطے آئے؟ اسی سارا کجھ آپے کر لیساں۔ تہانوں کسے چیز دی ٹینشن لین دی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ مہربانی بڑی۔ ہاں، ٹھیک ہو گیا جی۔ اللہ خیر۔ اچھا، مہربانی۔ ودھیا گل ایہ ہے بھائی، ہو گیا، چلو وڈی دا تاں ہو گیا اے نا، نکی دا رب جیہڑا نا سبب بنا لیسی گیا۔ تے پریشان مڑ نہیں ہونا، اللہ کرسی گیا، مڑ نیک سبب بنسی گیا۔ دل تے ایویں ہی آہدا، چلو پہلے ہوندا ہو جاندا، اوہ دی چھڑدی اے۔ چلو ٹھیک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام پت، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ دا شکر، بالکل ٹھیک۔ دعاواں۔ تے او رج آئی، دعا، گاں وی تراندی آئی۔ تے ایہ وی مڑ تینوں پتہ ہے، چھڑاں نوں شروع ہو جاوے، راتی دودھ دی وی مینوں پائی نہیں جڑنی۔ تے اج خیریں خیریں میرا پتر؟ ویسے کم ہی آہی ہک چھوٹا جیہا، میں کہیا تیرے کول ہو جانا۔ نہیں، میں پت گیا دمے، میں روٹی کھا کے آیا، مڑ جمال آل نا۔ ہاں۔ ہن تاں کوئی نہیں روٹی آل جانا، نہیں، کیونکہ نہیں، ہک کم آہی تہاڈے نال۔ اچھا، اچھا۔ ہاں۔ کوئی کم آ تینوں، ہاں میرا طبیعت سے ٹھیک ہے؟ ہاں، چون ودا میرا پتر۔ میں گل کروں عام۔ ہاں۔ او سرفراز نہیں، آ سرفراز جیہڑے آ بیٹھے نیں، جھگیاں دے وچ ایس پاسے۔ ہلا، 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 ہلا۔ او، احسان ہوری۔ احسان ہوری۔ ہاں۔ تے میں سنیا اے انہاں دا وڈی چھوہر دا رشتہ ہو گیا اے۔ احسان آں کوئی دکھ سکھ بن گیا؟ پتہ نہیں، میں کوئی نہیں پتہ، سنیا نہ، میں لگیا ہویا اس بازار آ۔ نہیں، نہیں، گل سنو نا۔ ہاں۔ وڈی چھوہر نہیں انہاں دی؟ ہاں۔ ہاں، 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 ہاں۔ اوہندا میں سنیا اے رشتہ ہو گیا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے؟ ہاں۔ تے میرا وی ماں پیو مویا ہویا ہے۔ ہاں۔ تہانوں پتہ ہی ہے۔ تے تہاڈے توں علاوہ میرا سہارا ہور کوئی نہیں۔ ہاں، ہاں۔ ٹھیک ہے؟ بالکل ایویں گل ہے پتر۔ تے میں آکھیا میرے سر تے تسی بیٹھے ہو، میرا گھر ہن تساں وساونا۔ ہاں۔ تے میں ایہ آہندا ہاں بھئی انہاں دی جیہڑی نکی چھوہر ہے نا، ہاں۔ اوہدا رشتہ میرے واسطے منگو آ میری طرفوں۔ اچھا، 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 اچھا۔ ہاں، میرا وی گھر بن جاوے آ۔ میرا پہلے روح گھابر گیا ہئی بھائی، ایہ آہندا پیا بھئی کوئی چھوہر نہ دکھ سکھ بن گیا۔ نہیں، تاں میں لگیا کوئی نہیں، چھوہر چون ہیا میرا پت کریندے میرا۔ ہاں، ہاں۔ تے چلو، ساک دا تاں کوئی نہیں رولا میرا پتر، تسی برادری ہو، پر ایہ چنگی گل نہیں جے توں جاویں نا، کوڑا کم لگدا ہے۔ او ایہ چنگا کیتا ہے۔ ایسے توں تہانوں آکھیا، تسی جاؤ نا، تہاڈا حیا بہوں کریندے نیں او۔ میرا پتر، ایہ ویکھیں بھائی، مڑ او چونہہ دیہاں پچھوں ٹکر دی بھکھ موئی ہوئی میرے بوہے تے نہ آ جاوے، کیونکہ میرا پتر نہ میتھے کائی اولاد، نہ سوانی اے کا، او وی مر گئی۔ تہانوں پتہ ہی ہے میرے حساب دا، کم کار والا بندہ، محنت مزدوری کریناں، بھکھیا نہیں میں مرن۔ بالکل، او تاں مینوں پتہ۔ ہاں۔ چلو ٹھیک ہے میرا پتر، توں جا، تے میں دو چونہہ دیہاں تے میں جانا، میں رشتہ منگ لیساں پت، کوئی نہیں۔ نہیں، نہیں، دو چونہہ دیہاں آلی گل نہیں۔ ہو؟ تسی جاؤ اجو، ایہو جیہے رشتے بار بار نہیں لبھدے۔ او تے جاؤ اینوں۔ جاؤ نہیں، میں کہیا ایہو جیہے رشتے بار بار نہیں لبھدے۔ ہلا، ہلا، ہلا۔ تے تسی اجو جاؤ، رشتے دی گل کر آؤ۔ اچھا ٹھیک ہے پتر، میں ہنے جانا۔ ہاں۔ تے او تاں ایہ سمجھدا، میرے اپنے پتر نیں تے اپنیاں دھیاں نیں۔ او جس ٹائم آکھے نا بھئی تسی برات لے کے، میں اوسے ٹائم تیار ہاں۔ چلو ٹھیک ہے پتر، توں بے فکر ہو جا، میں آپ جانا، میں رشتہ منگنا، ویہنا کیویں نہیں دیندے۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے پتر۔ سنا مڑ، شہر گیا ہے؟ ہاں بھائی، گیا ہم۔ اچھا۔ دے آیاں پیسے منجی آل وی، پیٹیاں شیٹیاں آل وی دے آیاں۔ ہلا۔ سامان پچھلے دا وی انہاں نوں آرڈر دے آیاں، بنا رکھیا۔ او تے گل دوواں بھراواں چ آوے نا۔ ہاں۔ مڑ کی بنسی؟ او گل انج او، چاہیا سنگیا۔ ہاں۔ بھئی ہن وڈی جیہڑی ہے ساڈی بھین او۔ ہاں۔ اوہنوں تاں سپرناک ہوندے چھڈنا ہے۔ ہاں۔ باقی ہن نکی دا ہی کوئی سوچنا نہیں اساں؟ اللہ کرنا، مڑ اوہندا ہی ہو جاونا کوئی۔ دیکھ سبب اوہدا ہی لگ جاونا، کیہڑی گل۔ چلو اللہ مہربانی کرسی گیا مڑ۔ تے اگے پٹھے والا میں کر آیا اوہناں دا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کی حال ہے؟ جی، میرا پتر، کی حال ہے؟ اللہ پاک دی خیر، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو۔ ہاں جی۔ اج ول گالھیں بڑیاں نکے نکے صلاح دوویں بھرا کریندے پئے ہو۔ ہاں، بس شکر الحمدللہ، چھوہر دا رشتہ دا ہو گیا۔ بھائیا گیا ہویا شہر او۔ ہاں؟ شہر گیا ہویا بھائیا۔ اوتھوں کوئی سامان لینا ہا۔ ہاں۔ او وڈی چھوہر جیہڑی ہے نا، ساڈی بھین او۔ اوہنوں کی ہویا شودی نوں؟ اوہنوں ٹانگے لیندے پئے آں۔ ہاں؟ اوئے اوہنوں پرناونا، وڈی بھین نوں۔ ہلا، شکر ہے، شکر ہے، شکر ہے میرا پتر۔ کیوں، کیویں لت بھنی سو؟ او لت نہیں بھنی۔ پرناونا ہے۔ ہلا، ہلا، وڈی، ہلا۔ چھوہر نوں۔ چنگی گل ہے میرا پت، دھیاں جیہڑیاں ہوندیاں نا، ٹائم دا ٹانگے لگن نا میرا پت، او چنگیاں ہوندیاں۔ تے آ کے نال ایہدا ہتھ پتریر تاں کوئی نہ۔ ہاں؟ آ، کون نال لئی ودا ایں؟ ایہ جیہڑا ہویا نا، فیاض نہیں چھوہر؟ ہاں، ہاں۔ او تہاڈا پتریر لگدا کہ مسیر، مینوں تے وی کوئی نہیں ہے۔ پتریر ہے، پتریر۔ اوندا بیلی ہے۔ او گل ایہ ہے نا، آوݨ جاوݨ دی کوئی نہ ہویا ہُݨ۔ ہاں، ہاں۔ سارا دینہ پٹھے بھاڑے رُدھے رویندا ہے۔ ایویں، ایویں گل ہے۔ تے مُڑ کوئی ویکھیا ای کوئی نہیں، میں پہلی وار ویہندا پیا۔ ہلا۔ ہاں۔ ہلا، ہُݨ اسی کسے کم میرا پتر آئے آں، تے مینوں پتہ بھئی ایہ میں وگ جاواں نا، تاں میرے بھتریے مینوں نہ نہیں کریندے۔ تیرا اپنا گھر ہے۔ تے ایہ دس بھئی، جیہڑی او چھوہر تہاڈی نکی، اوہدی تاں کدائیں گل بات کیتی کہ نہیں؟ نہیں، ایہدی ہالے تے کوئی نہیں کیتی۔ اوہدی وی ہو گئی شادی؟ اوئے، اوندی ہالے تے کوئی نہیں کیتی، وڈی دی ہوئی ہے۔ تے آہندے ہن کوئی نہیں کیتی، او اجے بیٹھی ہے۔ ہلا، ہلا، شکر ہے، شکر ہے۔ ہلا، او ایہ میں اس واسطے آیاں، او فیاض نہیں اپنا چھوہر؟ ہاں جی، ہاں جی۔ تہاڈی برادری دا۔ مُڑ تینوں پتہ اوہدا ماں پیو وی کوئی نہ ہویا۔ بالکل ایویں گل ہے۔ تے او اگلے دن میرے کول آیا، بھئی اسی برادری آپس رل جاویے نا، تاں بڑی چنگی گل ہے۔ او نکی دے ساک واسطے میں آیاں، بھئی اوہنوں دیویے چا۔ چاچا، گل ایہ۔ ہاں۔ بھئی اساں گھر تاں کوئی نہیں بہائی رکھنی۔ کی شے؟ او دھیاں جوان گھر نہیں بندے بہیندے۔ او کملیا، او کملیا، او اوندا اپنا گھر ہے، تہاڈے گھر اس نہیں رہنا۔ او جاسی نا، او اپنے گھر لے کے جاسی۔ اوندا گھر وی کلا، محنت مزدوری میرا پترو بڑی کریندا۔ تے ایہ اپنے گھر جاسن گے پرنا کے، اس کوئی نہیں ایدے آونا۔ اونج ملن آ جاوے تاں آ جاوے۔ چلو جیویں تینوں چنگی لگدی، ہن ساڈا وڈیاں دی تھاں توں۔ ہن چاچا ہویا، توں آ گیا بوہے تے۔ بوہے تے آ گیا ہن، تیں تے کیہڑی شے، ساڈا ای چاچا۔ ایہ پیا آہنا توں ہیں وڈیرا تے آ گیا ہن تے نہ نہیں سکردے۔ شابا میرا پت، شابا۔ ہلا کوئی کا شے لینی دینی، کوئی خرچہ مرچہ، او تساں دسنا ہے۔ ایویں سمجھاں تاں ہاں ہو گئی ہے۔ نہیں، تسی ہو گئی ہاں، کے لینا اساں، کے لینا، کوئی جیاں نوں الٹا کر۔ نہ، نہ، کوئی نہیں، تینوں ہاں کر چھوڑی، توں آ گیا ہن بس۔ جیویں۔ اچھا، گھروں دی ساں، بھیناں نوں مڑ ہن اساں کی کرنا، اللہ معافی دے مڑ ہن، تینوں جوگے ای نہیں سے مڑ ہن۔ او توں کوئی چھوہرا، میں ذرا سنیندا ہاں، ہولی ہولی پر گال پکڑدا میرا پت، میں سمجھ کائی نہیں۔ گل ایہ ہن۔ ہاں۔ بھئی توں ہن آ گیا ہیں نا۔ ہاں۔ تے ہاں تینوں کیتی بیٹھے آں اسی ہن۔ بھائیا میرا پیا آہنا بھئی ٹھیک ہے، تیرا آیا ہو گیا۔ اچھا، ٹھیک ہو گیا۔ تہاڈا۔ باقی ایہ ہے بھئی، مُڑ ٹکرساہیں گے نا۔ ہاں۔ ایہ ٹائم ٹیبل بناوݨ ہویا۔ ہاں۔ او ٹائم ٹیبل بنا لیساہیں گے۔ پر ایہ جیہڑا ہوندا نا، ٹائم نال رشتے ہو جاون نا میرا پت، او چنگے ہوندے نے۔ دو دن ٹھہر کے نا، تے اگوں تریں دیہاڑے او چھوہر جنج لے کے آ جاسی گا۔ پر ٹائم نال میرا پت جیہڑیاں دھیاں ٹانگے لگدیاں، او چنگیاں ہوندیاں۔ ساڈا نکا بھرا نہیں؟ او دوا پستولی جیہا جیہڑا نکا جیہا قد ہوندا، ہاں۔ اوندی نوکری لگ گئی۔ او ہن کی ہویا؟ پیا آہنا نکے بھرا دی نوکری لگ گئی، او آ لوے۔ وڈی نوکری لگی اے؟ او نوکری لگ گئی سو، اسلام آباد ہوندا ہے۔ او تے نوکری لگی، چوکیدار ہے؟ پڑھدا اگے تے نوکری لگ گئی سو اسلام آباد وچ۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ جی ہاں۔ ہاں۔ اس دھمی آ جاونا ہے۔ ہاں۔ جیہڑی گل بات ہوئی نا، صلاح کر کے ترے بھرا اسی۔ ہاں، ہاں۔ تہانوں دساں۔ مڑ تینوں دس لیساں، ٹکر لیساں میں۔ مڑ ٹکرو میرا پت کیہڑا، توں ہاں کر چھڈی ہے۔ ہاں کر چھڈی ہے، مڑ صلاح نال وی کرنی نہیں، بھئی کا شے لینی دینی سو۔ بھائیا جو ہویا تے نکا ہویا مڑ۔ اچھا، ہاں، ٹھیک۔ کرنی وی ہے۔ ٹھیک ہے میرا پت، اللہ پاک تہاڈا بھلا کرے۔ پچھنا جیہڑی اس وی کیتی، تے صلاح کر کے تے میل پچھ۔ ہاں ہو گئی۔ ہلا؟ ٹھیک۔ چلو ٹھیک، مینوں اجازت پترو۔ ہن روٹی کھائی رہو۔ نہیں، نہیں، پچھوں مال جیہڑا ہے میرا پترو۔ کوئی نہیں، ہن چلدے آں تے مال بھکھا کھلوتا، چلیے۔ ہاں، چلیے۔ چلو۔ پانی۔ کوئی پانی، چاہ دا گھٹ تے لے لویں ہا، بڑے دناں بعد توں آیا ہیں۔ میرا پترو، ہن میری طبیعت ٹھیک ہے، میں کوئی نہیں دوائیاں لیندا۔ او میں کہنا کوئی چاہ دا گھٹ لے لا۔ چاہ پانی کر لو تاں میں کہسی نہیں، ہن چلدے آں، لیٹ ہوندی اے۔ نہیں، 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 تہاڈی چاہ وی پتر ہو گئی، پانی وی ہو گیا۔ چاہ پانی ای پوندا ہے۔ او پانی وی ہو گیا، چاہ وی پتر ہو گئی۔ میں ہن جاندا پیا، بھئی میں دھار وی کڈھنی۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اللہ پاک تہاڈی ترقی کرے۔ تے ایہ نا، ایہ ہوندا مال پرایا، ایہ گھر رکھن دا میرا پتر کوئی نہیں ہوندا۔ چنگا کیتا، بھلا وی جیہڑا نکلیا، چنگا کیتا اللہ پاک۔ ٹھیک ہو۔ ہن بیلیا گل ہے ایہ۔ جی ہاں۔ بھئی ہن تینوں مُڑ جیہڑا نا شہر جاونا پونا اک وارے۔ ہاں، مڑ ہن دعا ای کرنا پوسی۔ اوندے چ انج ہے نا بھئی، او میں جمشید نال جاندا، جیہڑا وچ آنا دواڑا بھوئیں دا، اگے انہاں دا کارا لما۔ ہاں۔ او ٹوٹے بنے ہوئے ہن۔ ہاں۔ میں انہاں نوں جا کے آہنا، پیسے سانوں کوئی دیو ہن، تے او میں تینوں لیا دینا۔ توں مڑ شہر جا تے مڑ دوہاں دا کٹھا ای کرنا ہے۔ چلو مڑ جانے آں، میں تاں نا اونوں آہنا، دو سامان، دوئی گل کر لینے آں اوندے نال۔ او کر لینے آں، میں جانا کوئی مال دی ہن کر لواں۔ تے توں وی جاویں نا، جا کے نا، بلکہ توں آپ ٹکریں جمشید ہوراں نوں۔ چلو مڑ توں مال دی کر تے میں مڑ جانا۔ ہاں۔ تے بھائیا وی آ ویندا، میں اوندے نال ای کر لیندا۔ چلو ٹھیک ہے، مڑ توں جا ادھر۔ مہراب۔ جی ہاں۔ آ ویکھ نا، ایہہ ساری زمین میری اے۔ آ کماند وی۔ اوہ پٹھے بیجے نیں، ایہہ شتالا وا۔ ایہہ زمین بنی پئی اے، ہن بیجنی اے۔ پہلے دتی ہوئی ٹھیکے۔ صحیح۔ تے ایہہ فیر ہن شادی ہوئی اے نا، تے میں فیر واپس لے لئی ساری، تاکہ سارا اج جیہڑا نظام اے نا، اسیں آپ چلائیے۔ تے فیر ٹھیک اے نا، سارا کم آپ ای کرنا اے۔ صحیح۔ تے تیرے آن نال میرے گھر وچ بڑیاں خوشیاں آ گئیاں نیں۔ ٹھیک اے۔ ایہہ ہن ایہہ کماند وی اپنا کھلا اے۔ تے، سارا؟ ہاں، ساری زمین میری اپنی اے۔ تے پہلے دتی ہوئی آہی، ٹھیکے دتی ہوئی آہی۔ تے ہن تسیں آئے ہو نا، تے تاں میں واپس لے لئی اے۔ آپ بیجساں گے۔ ایہہ ہن تیں ویکھ لئی آ زمین ساری؟ جی ہاں، ویکھ لئی۔ آ جا فیر اگے، تینوں ہور وکھینا میں، اپنی زمین کافی اے اگے۔ ایہہ ویہنی پئی ہیں۔ آ گھوڑے اپنے ای نیں۔ اے لا نہ آ گئے۔ ہور کے، میرے ای ہن۔ آ ہن لے جاندے پئین، تیار کردے پئین، ہن باہر لے جانے نیں میلے تے۔ ویہنی پئی ہیں۔ آ گھوڑے اپنے ہن۔ تے آ رقبہ ای سارا اپنا اے۔ آ ہن گھوڑا لے کے جاندے پئین اتھے میلے تے۔ ایہہ ڈانسر گھوڑا اے۔ بڑا مہنگا اے۔ کیہو جیہا لگا اے؟ سوہنا اے۔ سوہنا اے؟ ہاں۔ آ تینوں باقی رقبہ دکھاواں۔ گل ایہہ اے۔ ہاں۔ تاں اج وی اپنا ہوندا کوئی نہ پیا۔ تے میرا ایہہ بہوں دل گھابردا پیا اے۔ میں جا کے بہن نوں ملی آواں جا کے۔ ہن تیں دمی جو آکھیا، با لگا جاویں تے۔ اوہ پٹھے بھاڑا کیتا تے کر کے نا، ہن میں ویہلا ہو گیا۔ ہن ناواں دواں دی کائی لوڑ، میں جانا جا کے انہاں نوں ملی آونا۔ چلو، تسیں پتہ کر آ تے اور اٹھاؤ ہٹی۔ اوہ ویلے نال پانی وی لاونا کماند نوں۔ سارا دورا آپ کر، کم توں نکلیا جانا۔ میں وی کدائیں وگ جانا۔ ایہہ کم توں چلیا جاندا پیا۔ او ان جاننا اے بڑا بھیڑ سور۔ رہ تاں ایہہ دو ڈنگر گئین میرے کولوں۔ جانی، ایتھے کھڑے، بازار نہیں وینا؟ کی کرنا بازاروں؟ میں کوئی شاپنگ وغیرہ کر کے لے آونی۔ ہن ویچن دیاں دو شئیں رہ گئیاں، ایہہ وکوا میرے کولوں۔ کی مطلب؟ گھوڑے آہن، اوہ وک گئے۔ ایہہ باقی ڈنگر آہن سارے، اوہ وک گئے، تیرے صرف فیشناں مگروں۔ تے میرا فیشن نہیں پورا کر سکدے، اپنے سے شادی کیوں کیتی اے میرے نال؟ توں تاں اونج جیہی منحوس میرے گل پے گئی ایں۔ میں منحوس آہی، پہلے کیوں آن کے میرا رشتہ منگیا آہی؟ تے مینوں کی پتہ توں ایہو جیہی نکلسیں۔ تے میں ایویں دی ہاں تے مینوں طلاق دے نا، مینوں کاہتوں رکھیا اے اپنے نال، مینوں طلاق دے دے۔ تیری حسرت جیہڑی نا، جلدی میں پوری کریندا، ٹینشن نہ لو۔ ٹھیک اے۔ طلاق دے، طلاق دے۔ بس ٹھیک اے، مینوں طلاق دے، میں کلہنی ہاں، توں راضی ہو ونج وے سوڑیا نسلیا۔ وعلیکم السلام، کی حال اے خیال؟ ٹھیک اے؟ مینا، کی حال؟ ٹھیک اے، تسیں سناؤ۔ کیوں لڑدے پئے؟ او بھرا، تینوں پتہ کتنا مال ڈنگر آہا میں اتھے۔ ہاں۔ گھوڑے آہن، گھوڑے وک گئے۔ آ سارا مال وک گیا، بھوئیں ویچ ویچ سٹی اے ایہدے فیشن مگر، اجے ایہدے فیشن رہندے ہن۔ ہن کی بنیا تہانوں؟ ہن مڑ آہندی اے جی ٹر بازار چلیے، شاپنگ کر آئیے۔ یار، کوئی ٹینشن اے تاں مینوں دس، کوئی زیادہ پریشانی اے تاں۔ بھرا۔ میں تیرا بھائی ودا نہیں؟ یار، پریشانی والی گل کیہڑی اے؟ تینوں پتہ اے، سامان جیہڑا میرا مال آہا، اوہ وی وک گیا، بھوئیں وک گئی۔ ہن ایہہ جھگے چ دو رہ گئے ہن میرے کول ڈنگر۔ آہندی اے ایہہ وی ویچ تے شاپنگ کرا مینوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کی حال اے؟ ٹھیک ہو بھائی، تسیں سناؤ۔ ٹھیک اے بھائی، ٹھیک ہو؟ بالکل ٹھیک ہو۔ تے کیوں لڑدے پئے ہو؟ تے ہور کی کراں، لڑاں نہ تے کی کراں میں؟ بھرا، کی ہویا نیں، کیوں لڑدے پئے ہو؟ رولا تہانوں کی اے؟ ایہہ مینوں دسو بئی تہانوں رولا ہن کی اے بھلا؟ رولا کیہڑا ہونا اے؟ جدوکنی میں نحوست گھر لیاندی اے، ایسی کوئی منحوسیت پھیل گئی اے نا میرے گھر دے وچ۔ اچھا۔ مال ڈنگر وک گیا، بھوئیں وک گئی اے۔ ہن آ ویہندا پیا، آ نوبت اے کہ سکے پٹھے میں گھتیندا پیا۔ یار، نہ، اس طرح۔ ایندے فیشن اجے نہیں مکدے پئے۔ یار، گل سن نا میری۔ جے زوال آیا اے نا، تے عروج وی آمسی، سنگیا، ہکے مڑے کون بس سچ چھڑیندی اے۔ ہن ایہہ مینوں دس، تیرے متھے تے وی داغ لگ گیا، اوندے تے وی لگ گیا اے۔ تے ہن جلد بازی فیصلہ نہیں کریندا۔ اوہنوں میں ایہو آکھیا بئی شاپنگ نوں کی کرنا ای، اوہ پہلے مینوں طلاق دے۔ اوہنوں ڈھیر شوق اے طلاق لین دا۔ کم نہ کرو۔ کیوں طلاق۔ گھر چ ودھیا بندہ اک دوجے نال نا، بندہ پیار نال رہوے نا، تے رب سائیں وی جیہڑا نا مڑ ناراض نہیں ہوندا۔ تسیں اک دوجے نال کوڑ کاڑ لائی رکھدے ہو اتھے۔ اوہ رب سائیں مڑ ناراض ہوندا، تاں میں انہاں نال کی کرنا اے؟ اتنا کوئی دتا ہویا اے۔ مڑ ایہہ کوڑ کوڑ گھر لائی رکھدے نا۔ ایہہ اوہنوں سوچنا چاہیدا اے، احساس ہن اس کرنا اے، احساس تاں ایہہ کرنا اے میرا۔ میں کتھے تک تینوں ہر شے لے کے دتی رکھاں۔ احساس کر لے کوئی میرا، ہن میرے کول ایہہ دو ڈنگر رہ گئے۔ پتہ کی اے؟ ایہہ جیہڑا ٹائم اے نا، ایہہ اوکھا سوکھا ساریاں تے آ جاندا اے۔ ہن ایہہ تاں نہیں کہ اوہدے متھے تے لکھیا اے بئی اوہ کڑمی اے۔ ٹھیک اے، ایہہ عروج زوال آمدے رہندے نیں، ٹینشن نہیں لویندی۔ ایہو جیہاں رشتیاں نوں نبھاونا پوندا اے اوکھ سوکھ دے ٹائم تے۔ ایہہ رل مل کے نبھاونا ای نیں۔ ہن اوکھ سوکھ دے ٹائم تے اوہ تیرے کم آوے، توں اوہدے آ۔ ہن تیرے حالات ماڑے ہن تاں اوہنوں چاہیدا بئی تیرا احساس کرنا۔ اوہ احساس نہیں نا کردی پئی۔ نہیں کردی پئی اے، لیکن ایہہ جیہڑی تسیں گل کردے پئے ہو نا، ایہہ نامناسب اے، ایہہ طلاق والی۔ بھائی، طلاق اس آپ آکھی، میں تاں طلاق نہیں آکھی نا۔ ایہہ گل غلط اے، طلاق نہیں منگنی۔ اس گل نوں چھڈو ہن۔ تے حق رسائی نال ہن گھر رہو، خوش باش رہو، پر لڑائیاں بھڑائیاں جیہڑیاں نا، ایہہ چھڈو ہن۔ تے اینوں توں کوئی ساڈے لائق اے تاں اسیں تیری ہیلپ کر دینے آں، ٹینشن نہیں لینی اساں بھراواں دے جیندیاں۔ ٹھیک اے نا؟ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں، پریشان نہ ہو۔ تے توں وی معافی منگ، تیرا خاوند اے۔ ہاں، معافی منگ۔ اس طرح دی گل اگاں نہیں کرنی توں۔ مینوں معاف کر۔ ہاں، ٹھیک اے۔ ٹھیک اے۔